C'è anche questa, eh? C'è anche questa, eh? Siamo in diretta? Sì. Facciamo l'intervista al... Siamo in diretta, siamo in diretta sul canale dell'Albaro Volley. Cosa dice di questa prestazione? Una prestazione sufficiente, possiamo fare molto meglio, ma ci portiamo i tre punti a casa e andiamo avanti. Grande mister!